लेडीज ने 2 लक्ख रपेआ सेल कीती ऐ। 200 लेडीज छाबड़ी बिन्ने दा कम्म करा दी, 200-250 लेडीज अचार बना दी, कोई 200-250 आमला कैंडी, आमला चूरम, अलग अलग कम्म। जेह्का एह् रोटी आह्ला कम्म ऐ ना, इत्थै बी कोई 100 लेडीज लग्गी दी, ग्रुप 10 बाय 10 दा ग्रुप। नमस्ते जी, अज्ज अस बड़े मते खुश आं कीजे अस इक च बैठे दे आं जेह्दा नांऽ ऐ डुग्गरदानी खैरल। ते आओ तुंʼदी मलाटी कराचै अस इत्थुआं दी जेह्के देख रेख रखदे न उंʼदे कन्नै। ते अस तुसें गी किश इस डुग्गरदानी दियां जुड़ी दियां किश होर बड़ी मतियां गल्लां दसगे ते होर सोआद बी लोआगे तुसें गी। आओ जी, लओ जी। नमस्ते जी। नमस्कार। अच्छा, तुस सारें थमां पैह्लें असें गी एह् दस्सो कि जेह्की एह् डुग्गरदानी खैरल च ऐ, डिस्ट्रिक्ट रियासी बिच ऐ, तसील बी रियासी ऐ, ते एह्दे बारे च असें गी एह् दस्सो कि तुसें जेह्का आइडिया, सारें थमां पैह्लें आइडिया कुत्थुआं आया, फ्ही अस अग्गें होर गल्लां पुच्छगे। आइडिया सानूं, अस उम्मीद कन्नै जुड़े दे, सेल्फ हेल्प ग्रुप कन्नै आं। ते ओह्दे च स्टार्टिंग कोला अस पैह्लें कि साढ़ी एमडी मैडम, एह् आइडिया ऐ साढ़ी गौरमेंट तरफा सानूं, उʼनें आइडिया दित्ते, अस छोटे छोटे कम्म स्टार्ट कीते। पैह्लें अचार दा, छाबड़ी बिन्ने आह्ला। साढ़े डिस्ट्रिक्ट अफसर न जुगल सर जी, उʼनें सानूं स्टार्ट कराया कि एह् कम्म करो, कोई बी डोगरा कल्चर ऐ उसी बाह्र लेआओ। ओह्दे बास्तै छाबड़ी बिन्ने दा शुरू कीता कम्म, फिर अचार दा। आंदे आंदे मतलब अच्छा लग्गेआ। साढ़ा जेह्ड़ा एलजी साहब ने बी सानूं बड़ा प्रमोट कीता इस कम्म गी। और डीसी मैम ने बहुत, बहुत ज़्यादा मदद ते डीसी मैडम दी रेही, एमडी मैम दी। उंʼदी बजह कन्नै एह् जेह्ड़ा हट्ट अज्ज इʼनेंगी मिलेआ लेडीज़ गी। अज्ज बी कोई 200 लेडीज़ इद्धर कम्म करने गी त्यार न। इक म्हीना स्टार्ट कीता हा, पिच्छे 16 गी, मई गी कीता हा असें। और अज्ज जेह्का इक म्हीने अंदर लेडीज़ ने 2 लक्ख रपेआ सेल कीती ऐ इद्धर। अच्छा खासा चला दा ऐ, सारे गी रोजगार मिली दा, गौरमेंट दी सपोर्ट कन्नै इद्धर चला दा अग्गें। तुस असेंगी एह् सनाओ, इस टाइम जेह्के किन्ने इत्थै जेह्कियां माता भैनां जेह्कियां कम्म करा करदियां न? इस टाइम ते जेह्की स्टार्टिंग कोला लग्गी दियां 200 लेडीज़ छाबड़ी बिन्ने दा कम्म करा दी, 200-250 लेडीज़ अचार बना दी, कोई 200-250 आमला कैंडी, आमला चूरम, अलग अलग कम्म। जेह्का एह् रोटी आह्ला कम्म ऐ ना, इत्थै बी कोई 100 लेडीज़ लग्गी दी, ग्रुप 10 बाय 10 दा ग्रुप न। अच्छा, इत्थै केह् केह् खाने गी लब्भी सकदा ते होर जेह्की खरीदारी च जिʼयां छाबड़ियां बिन्ने असें दिक्खे, ओह् चीजां दस्सो असें केह् केह् ऐ इत्थै? इद्धर जिʼयां लेमन ग्रास होई गेआ, लेमन ऑयल, एह् मतलब जेह्ड़ियां इद्धर साढ़ी डोगरी चीजां ना, ऊऐ रक्खी दियां असें। खाने गी साग ढोडा होई गेआ, लस्सी होई, राजमा चावल होई गे, दाल, अम्बल, सगले आह्ली दाल होई, मतलब हर इक चीज एह् बना दे आं। ओह् गुलाब जामुन लेडीज अपने बनांदे न, ओह् बी मिली जंदा। चाह् होई, देसी चाह् ऐ, और छाबड़ी बिन्ना, अचार ऐ, पैकिंग समान बी अस सेल करा दे। अच्छा, इक बड़ी असें शैल चीजां दिक्खियां किश इत्थै, जिʼयां एह्, चलो, एह् इक समान पाने दे, तुस घरें अपने रक्खी सकदे ओ। चप्पल। अच्छा, एह् चप्पल ऐ। मंदर दे कम्म औंदी ऐ, मंदर अस जन्ने पाइयै जाई सकने, और किचन च पाई सकने, अपने अंदर जिʼयां लोक चप्पल बाह्र खोह्लने, अपने अंदर एह् पाई रक्खने। लेडीज ने ट्रेनिंग कीती। छोटे छोटे बैग बना दियां न, एह् कि अग्गें साढ़ा सेल होआ दा। असें जिसलै औंदे इत्थै दिक्खेआ, तुसें पूरे दीवारें जेह्ड़ा लेप कीते दा, मिट्टी दा लेप ऐ कीते दा। हां जी। ते एह् जेह्ड़ा बड़ा गै सोह्नी सन्हाकड़ी चीज ऐ, एह् तुसें कुत्थों करवाया ते केह् एह्दा पिच्छे ओह् ऐ? एह् साढ़ी गौरमेंट ने करवाया सानूं। मैडम ने बड़ा सपोर्ट कीता, डीसी मैम ने। बाह्र दा कुछ ट्रेनिंग आह्ले बंदे मंगवाए, ओह् साढ़ियां गै लेडीज लग्गियां लेप करने बास्तै, और कुछ लेडीज लग्गियां पेंटिंग करने बास्तै, कुछ बाह्र दे बंदे बी लग्गे। अच्छा, हून कुसै इत्थै अगर तुंʼदी डुग्गरदानी खैरल च औना होऐ तां एड्रैस दस्सी ओड़ो असेंगी, जेह्के इत्थै पुज्जने लेई भाई उʼनेंगी स्हूलत होई जा। जे कोई बी आदा ना, एह्दा नांऽ ऐ डुग्गरदानी खैरल। मेन जानी कि रियासी डिस्ट्रिक्ट बिच पौंदा ऐ, ते और रियासी तों कोई 15 किलोमीटर अग्गें ऐ। खैरल जगह ऐ, ग्रांऽ, ओह्दे कन्नै बाह्र बोर्ड लग्गेआ, ओह्दे पर लिखे दा डुग्गरदानी। इक जेह्की मेन इत्थै गल्ल दिक्खने गी लब्भी असें, कोई बी चीज़ तुस दिक्खो, इत्थै प्लास्टिक दी इस्तेमाल नेईं कीती जंदी ऐ। सारी चीज़ां जेह्कियां एह् ते तुस दिक्खो, एह् बिल्कुल कुदरत कन्नै जुड़ी दियां चीज़ां न। एह् पत्तर होंदे न, इत्थै जेह्के खजूर दे पत्तर न ते उंʼदा बनाए दा। अच्छा, बिच बब्बेआं ऐ, बब्बेआं तुसें गाना बी सुनेआ होना, बड़ा मशहूर होएआ हा। बब्बेआं ते खजूर दे बनी दी चीज़ां न। और अगर तुस जेह्का कोई सनेहा देना चांह्दे ओ डुग्गर वासियें लेई, ते ओह् जरूर अपना सनाओ असेंगी, अस साढ़े दर्शकें तगर पुज्जी जा। केह् सनेहा देगो तुस? अस ते बहुत बहुत शुक्रिया करने आं थुआढ़ा कि तुस साढ़े कोल आए। और सारें गी इयो सनाना ऐ कि कोई बी, मतलब, कुसै ने रोटी खानी, मतलब, डोगरी कोई बी चीज़ खानी मन ऐ, कुछ खरीदने दी मन ऐ, इद्धर आई सकदे ओ, लेई सकदे आनियै। ते बिचली गल्ल इक में तुसें एह् बी दस्सां, कोई बी शैह्र बजारै च जेह्की चीज़ होग, ओह्दे कोला शैल चीज़ लब्भग, ते जेह्का ओह्दा रेट जां जेह्का ओह्दा कोई प्राइस होग, ओह् बी शैह्रै बजारै कोला घट्ट होग। तुसेंगी अग्गें सोआद लोआगे अम्बलै दा ते साग ढोडै दा। जेकर तुस बी डुग्गर लेई, डोगरी लेई जां डोगरें लेई प्यार रखदे ओ, ते तुस डुग्गरदानी खैरल च जरूर आओ। तुसें गी अस साग ढोडा देहीं प्लेट लग्गे आं दस्सन। ढोडे बने दे न, घ्योऐ बिच गच्च होए दे न। देसी घ्यो ऐ, देहीं ऐ, जिसी डोगरी च तुस मट्ठा बी आखदे ओ। तुस दिक्खो किन्ना सोह्ना जम्मे दा ऐ। खंड ऐ, चार ऐ, चार जेह्ड़ा देसी तरीके दा बने दा ऐ। ते एह् ढोडे चुल्ली उप्पर बने दे न, ते तुसेंगी पता, चुल्ली उप्पर बने दे, अग्गी उप्पर बनी दी चीजां दा सोआद गै जेह्का बक्खरा होंदा ऐ। जेकर तुस बी सोआद लैना चांह्दे ओ, तां तुस आओ डुग्गरदानी खैरल, जेह्ड़ी रियासी थमां लगभग 10-12 किलोमीटर दूर ऐ, ते कटरै थमां जेह्ड़ी सड़क भांबले जां रनसू जंदी ऐ, ओह् सड़का उप्पर ऐ। ते जरूर आओ, नंद लैओ डोगरी चीजें दा, डोगरी खान पीन दा ते डोगरी गल्लें दा। ते अस हून सोआद लैने आं। जै हिंद, जै भारत।